Kwari na mucemanio jwa gitumi mono aja nontu o jora bukumenya bwinthe ma twi magita jari jamarito mono, nontu jora bwiji nthiguru ya Kenya teka yumbite ni gutiganirua ni murimo juju gwitwa coronavirus. Itugucokia nkatho nontu bwa updates iria tukunenkerwa ni timu iria iri Nairobi na kinya timu iria twi nayo ndene ya county, county commissioner amwe na teams cietu cia county government kumba gututetheria kumba kumenya ina thina iji iri. Tukwenda ruuja rwa bukumenya bukamenya kintu kimwe kiria gikwenda kurigirua nkuruki ya bingi bionthe, i wingi bwa antu. Na Kakoromone market ni irari changamoto kiri bautu mono, na ikio gitumi tukari na mucemanio jwa kumba ku engage na ariti ngugi ba Kakoromone, ya committee cionthe, na tukwigua sauti ciao inthongi mono, nya ibagutwira batwire kinya igakinya igita, gukeja kwithirwa gugakinya igita ria kuinga market, batina thina bo. Na iu nio nkoro tukwenda kwigua, nontu tutikwenda ijotagwa pengine kethira kwithirwa gwakinya antu aria thoko ikaingwa nontu bwa kuumba ku decongest na kuumba untu buu bukwendekana bwa kuumba gwa achieve kenda antu ba keep distance. Guti untu bungi buthongi ja kumenya antu baba barigwa bo batina thina. Iromba ria bautwi nontu tugeta na mbere kwaria na baabwi biombo bia habari, iromba rakwa ria rinene nkuruki ya bingi bionthe ni nontu nandi mantu jangi jamaingi tutiganite najo, tutiganite na siasa cia nthiguru, twatigana na siasa cia county na kadhalika na kadhalika. Concentration iria twinayo at the moment, twina munthu umuthuku mono ugwitwa coronavirus. Twiromba vyombo vya habari bitutetherie mono kumba gusambaza information iria iri right. Nontu witega ukona mbio social media iujurite information kuma everywhere. Muntu arukira agasambaza kawe, uria ungi agasambaza kawe. Energy yetu iria nyingi ni kumba kurigiria itu kuuga murimo jukuma kuma ki muntu uju eta kijura kiri uria ungi. Bautwi tukwenda kubunenkera promise. Turi managers ba town, tugaciumia uria gukumbikika. Na uria ndera antu baba, ndabera, igita riri turiuga atiri, ni extraordinary times. Na iri extraordinary times irienda extraordinary measures. Imwe na imwe twajukia, antu bakaringa ituma, ibathugania pengine neka baukanukua, anga batireri kurio ari, ni kuringana na uria igita rikari. Na iromba ria nkwenda kuromba ni antu iba cooperate na bautwi, iba cooperate na Ministry of Health, iba cooperate na antu baria bagututethia kenda tumba gucika kuraja na mantu jaria jakonie murimo juju jukwinyangia nthiguru, juria bukwigua nthiguru Italy, jurari China, jui Belgium, you name it, America yongwa, tugerie kwona bautwi turi county ya Meru tukujika kuraja kuma kiri aturi betu. Tugeta na mbere kubwariria, nontu kinya ugoro bwa narua, intirimanite na timu yakwa kairi, that is the board yonthe, o gwita na mbere ku make sure tubunenkera information, tugwita na mbere kubwira uria tukuthithia, na abwi ngugi yenu ni kwathika, niki tukomba kwona murimo juju jugukara kuraja. Guni mbitawa Mongela Mungania, mbithaa ndi chairman o plot owners, wholesalers na retailers Gakoromone Market, na mbithaa ndi umwe o kamiti iria ethurirwe ni ngavana kenda yumba kurugamira thoko ya Koromone, twona ni gwita bwega na twitaniritie a thirikari. Nendi thina ii yeja, murimo jwa corona, thirikari yetu ni iratwitire na yaua ni kwenda kwaria kamiti iu kuhusu thoko, buria utheru bubati kwithira bwi thokone, na buria antu babati ku keep distance, muntu akethire kuraja na uria ungi ndene ya thoko, ni kenda thoko yetu itikeje kusambaza murimo juu na inya, nontu yina uwezo bwa usambaza na inya, nontu muntu arija thokone na ageta kuraja mono. Na kwou, tukwaraniria thirikari na twetikaniria gukeja kwithira measures iu iti a met ni a biashara ba thoko, thoko uti ungi gekaingwa kenda jau jaumba kwithira jakibwithika na murimo jutikene kaunti yetu ya Meru. Na kwou, uuni ndi chairman wa plot owners, nkuromba thirikari intethie twitanie nio maplotine jau, nontu antu beja bengwa town, streetine na thokone, bacoka mitaene. Kwou mbatongerie twite mitaene yonthe, bakiailakia na baitutethagia buria mitaa yetu yakara, nontu antu baria bonthe bakengirwa naara mitaene. Na kwou mitaa iu itethue bwega na sanitizers iu, na kugirwa kwa bioro biu bi mitaene na mirango na kila mahali, nontu ana bonthe na antu bonthe ino bengirwa riria naangi kuonthe gwikwingwa. Na kwou thirikari itukwenda yairie untu buu mono. Nkuruki a biashara, baathu tukuromba thirikari yetu nabo twahakikishira mantu jau twaria yakinyira inya ngavana na Uhuru. Na kwou itukuromba iromba ria KRA yaile biashara, mantu ya tax barwamie, kethai mwaka juu tukulukirwe nontu kwina thina ii, na thina ii affectire thaa ii iomba kuria inya ithira uchumi nayo economy iketha ikugwa na tuomba kuria muno muntu agiukira ringi nontu bamwe bena ma loan, bangi bena bingi. Na inya county government, revenue board, mubiashara uraria mbeca iria tureaa cia mwaka mwaka, bau bonthe ibabati kugwithirwa either igitwe inya 70 percent gutwika 30 percent akarea, kana erekano nio buru mwaka juu nontu bwa kwithira thina ii ya affectire kuonthe. Na ndi chairman wa Boda Boda Riders Sacco Gako Gate, na pia no ni discipline master wa Imenti North Riders Sacco. Kuumania na thina iria ijirite ndunia ya murimo juju gwitwa coronavirus, turi aja tukiuga nkiromba antu ba boda boda bonthe ibetanie na sheria cia erothi uria bakwenda, sheria cia thirikari uria ikwenda, nikenda tumba kurigiria. Ti tuuga ati muntu wa boda boda abiria uria ukamatite nyuma eku no twerwa no ethirwe suspect, no e suspect wa mbere kwithirwa ena thina eu. Kwa hivyo, inkuromba into biria bionthe bikwendekana kiri eetithia ba boda boda ibethirwe bena bio, ibethirwe bena mask ii igukunika tunyua, ibethirwe bena ndawa iji ya gu sanitize, na muntu nethirwe ena into bionthe. Na inkuromba twithirwe twina igiita ririega na ria kuromba mono, nikenda kirundu giki gitukabiriite igiita riria thina gikaumba gucindwa na gikaumba gutwebera.